Gariréaanewa nüxü̃ nixu ga ore. Rü ngẽmawena poxcupataü̃gu napoxcu ga Yuã́ũ, rü Gariréaanewa naxũ ga Ngechuchu na nüxü̃ yaxuchigaca̱x i Tupanaãrü ore i mexü̃. Nüma nüxü̃ nixu: Marü nawa nangu i ngunexü̃, rü marü ningaica i Tupanaãrü ãẽ̱xgacü, rü peyatoraãchixẽẽ, rü peyaxõgüxü̃ i ore i mexü̃.